Kira ami tep mori kaleho, manuk rabuk lami kudut dopo no sanga-sanga ise tikang linga, rabu kes. Ata pa'u ngang besoran lebo, golong ngasana reko kot. Goe-goe. Reko kapa itu. Neka manga cikununga. Neka na one anak situ. Neka lego nempos. Dopo kita ya ise tata kain sama gumi ble. Poa manuk rabuk. Keti kembung, katanya keti kembung ho ite tidak masih putus ite agu, maksud keti kembung ho ite, ai one mose dite manusia ho, manga acara ya, aku masih kae, aku masih kae. Ya, jadi ya, rantang mai terus ase kae gitu diga, digat mata ho, rantang mai terus ya. Lelo-lelo liga ase kae go di hati, ganggu ata ngai mose ase kae, ase kae go mata. Boto hitu, boto rantang mai poto kole, rantang ganggu ite ngai mose. Ta mata do bae, domo kudu pecing luta adat Manggarai, luta tombo apa sio, luta manusia. Keti kembung jadi acaranya kematian. Oh, acara apa? Ini acara Bobai. Bobai. Yang mana acara dia pole muak, maknanya kata tua masih suatu bulan. Oh, suatu bulan batana gitu. Batana ya. Memang ya, apa namanya, misalnya itulah kau bae. Harampo, ya, penasaran gitu. Dia telah pande sekolah. Keti kembung, katanya keti kembung ho ite tidak mau diputus ite agu, maksud keti kembung ho ite, ai one mose dite manusia ho, manga acara ya, aku masih kae, aku masih kae. Ya, jadi ya, rantang mai terus ase kae gitu diga, digat mata ho, rantang mai terus ya. Lelo-lelo liga ase kae go di hati, karena ganggu ata ngai mose ase kae, ase kae mata. Boto hitu, boto rantang mai poto kole, rantang, rantang ganggu ite ngai mose. Hitu tujuan mai dia ho one ase kae go, nanti manga ranga no kan. Sehingga tombo dite ka memang keti kembung itu. Apa manuk kelasnya? Ya. Manuk apa? Ai, manuk ka. Mau tangkap apa itu? Ini keti kembung. Nah, dia tombo di hanga. Nah, dia latang te ite ga. Mau mai ce dite ga. Ai ase kae dite ga leng da. Itu kan kali saya tombo ya, tak input tuh dia. Ase kae dite ga leng da, ase mai kole ce dite ga. Gitu, itu ya. Ketua, ketua beheng pele de nuk kole aku, misalnya gitu. Gitu, Pak Iwan. Tapi ya, taya, yang aku tombo data juga, karena ya, terkait tombo antara ya, dengan ase kae itu. Pak, ya, itu jelas gitu, tapi aku udah. Tapi tombo gitu kali. Kudu asing mai ganggu kole ase kae ata ngai mose kan. Ya, ya. Ai ase kae gitu, dihan hetala saya tiba takung, hetala saya takung. Lihat barang lain kan dia mana. Oh, berarti ya poli acara kelas pakai di kan? Sua, sua wulang, cak sua wulang poli acara kelas, ya, acara. Iya. Tergantung itu. Oh. Tergantung, iya, danau itu. Manga kelas, ya, dia la pande. Tapi ketika masuk itu, ini sekitar 3 bulan gitu ya, itu paling, ya itu, tanah gitu. Keren gitu. Kasih bantai ya, penulis hobi lu, gua, gua di mana istilah itu. Iya, iya. Kita orang gua hari, kita itu, gua, iya, so, kita, terima kasih banyak. Balik ya, sama dulu ke Mam. Tepuk tekan. Do bae, domo kudu pecing luta adat Manggarai, luta tombo apa sio, luta manusia. Keti kembung jadi acaranya kematian. Oh, acara apa? Ini acara Bobai. Bobai. Yang mana acara dia pole muak, maknanya kata tua masih suatu bulan gitu. Oh, suatu bulan batana gitu. Batana ya. Memang ya, apa namanya, misalnya itulah kau coba itu. Kembung, katanya keti kembung ho ite tidak mau diputus ite agu, maksud keti kembung ho ite, ai one mose dite manusia ho. Nah, manga acara ya, aku masih kae, aku masih kae. Ya, jadi ya, rantang mai terus ase kae gitu diga, digat mata ho. Rantang mai terus ya. Lelo-lelo liga ase kae go di hati, ganggu ata ngai mose ase kae, ase kae go mata. Boto hitu, boto rantang mai poto kole ata, iya, rantang setarinya apa, lutu. Ganggu ite ngai mose. Nah, hitu tujuan mai dia ho one ase kae go, nanti manga ranga no kan. Sehingga tombo dite ga memang ketika itu. Apa manuk kelas? Ya. Ai, manuk ka. Mau tangkap apa itu? Ini keti kembung. Nah, dia tombo di hanga. Nah, dia latang te ite ga. Mau mai ce dite ga. Ai ase kae dite ga leng da. Itu kan kali saya tombo ya, intu tombo dia. Ya, ase kae dite kali ga, ase mai kole sie dite. Hitu, itu ya. Butuh beheng kita dite nu kuliah, aku salah gitu. Gitu kali, Iwan. Tapi ata ya, ata aku tombo data juga karena ya, terkait tombo antara ya, ase kae itu. Pak, ya, itu jelas gitu, katu aku kan. Tapi tombo hitu kali. Kudu ase mai ga nggu, kole ase kae ata ngai mau sih, kuliah ada. Ai ase kae hitu, tadi hana telah sih, tiba takung, telah sih takung. Iya, kan, mai tapi mana? Oh, berarti ya poli acara kelas pake di ga? Iya. Sua bulan, ca, sua bulan poli acara. Kelas, gitu, iya, iya. Acara pakai. Iya. Tergantung itu. Oh. Tergantung, iya, danong gitu. Manga kelas ya, dia lang pande. Tapi ketika masuk itu, ini sekitar 3 bulan gitu ya, itu paling, ya itu tanah gitu. Keren gitu. Pas banget ya, majelis mau keluar di mana istilah itu. Iya, iya. Kita orang keluar, kita itu, kita. Terima kasih banyak. Balik ya. Makasih ya, sampai dulu ya. Iya. Tepuk tekan, ya. Selamat sore, Bapak dan Ibu, saudara dan saudari. Ini adalah acara keluarga keturunan Empo Jo. Keturunan Empo Jo yang baru saja selesai melakukan acara Oke Saki, Sili Ngangal. Natus, hitu, pengertian. Baya gu bija ata telu ata ngo ke saki kunu podo dakat pa. Kata, asa Sili Ngangal sebenarnya. Saya manuk. Nian salang mpo Jo, mpo Aka, mpo Amal. Ai ho kami kole sili mai wae ga. Sili Ngangal sena arga sendakatai. Poli cimo tenggelong kami neno tenggelong. Kudu tae bo gula bo leso bolek ngasang loke baca tara. Sangge tae ngasang ke kudut meu. Poli bambang kole ngo tulus sale belau. Cerita ciklasi. Ho dami manuk rabuk. Kudut pedeng ngasanga. Bua gu bela cing agu cakal dite ata kain sama gu ite lega. Ata likang linga rabuk ces. Ata peso lebo paung au. Ata paung baju. Ho de manuk rabuk. Perneka malu tagu lorong ngasang ise ta. Likang linga rabuk ces. Peso lebo pauneng aung itu. Poma ise dopo no se ho beli. Ai meu ngasang mpo itu mpo Aka. Mpo Amal. Mpo Jo. Nggitu kole ite ma bela. Ai de anggula. Kut kapong naka bua bela cing agu cakal ite. Poma ise de ga ndot lor sendot lebo. Ho manuk rabuk tombo kamping ne. O ca salang kolen manuk rabuk ko tombo kamping mbaru golo bate lonto. Uli toe de manga saki kunu kole. Poli waci saki kosong ngasang no Sili Ngangal. Asli dati. Ngong mbaru kali kan. Pong hau kole. Tungga pa'ang olo. Pong ise kaduat gula we'e mane. Neka cumang dungka neka pala cala. Ni akat kabe nambah kabe ko beking ngasanga. Bua gu bela da. Mpo Jo, mpo Amal, mpo Aka, hitu kole a hema bela gu nde atat. Nde atat telu. Pong mbaru bate kaeng kali minta dede bae ke hia baka. Iku beribu ongkor. Tungga perolo holu neka rojo toko, neka benda tuju. Ngasanga tali kali ngaro ucas ule, kaba mbar, ngaro bacu, bos me kina. Ho manuk rabuk kolen. Ca salang kole manuk rabuk kokup, tombo kamping ite Mori ata bate jari, aku de. Mori, ai se mpo Jo dano. Mpo Amal, mpo Aka. Mangan hema bela da, agu ise nde atat telu. Ho kami ga, doktor ko cenek kami baya gu bija, betan pe anginang. Etan tengah soban cucu nggitu kole amit tata. Ata lamin boko. Ai kole sili mai kami ga, ngasang podo na saki kunung. Oke, dakta asli siningan. Segera ami ite Mori kali ho, manuk rabuk lami kudut. Dopo no sanga-sanga ise tikang linga, rabuk ces. Ata pauneng aung beson lebo, golong ngasana rekongkut. Goeng-goeng. Eko kapa itu. Neka manga cukununga. Neka na one anak situ. Neka lego ne empos. Dopo kita ya ise ata kain sama gu meble. Ho manuk rabuk. Ite Mori kali pernai canggit tuka ca leleng kamping agu se empo kali guta. Beang gari pancing garing latang ami bua gu bela cing agu cakal. Pernai ndong kut lor sendok kut lebo ingkang kut bela. Kut tegi tela neng galang peang kete api ce, embus wetek, kumbus ruang lowok lako beret sepong. Kut paing kulimpang neka mbak lima nenta temi lapang ata masing usur lupuk kamar mang. Neka mora de ita, perminta ke tekap. Becak ke bela kali ga, tebar ke bu. Bidang ke pinta. Koso taus bolok, sili wae taus tebong. Hai bela pia. Ho de manuk rabuk lami a. Oke sangged taus situ. Dopo baparau. Mori, hitu se tegi, hitu susah. Senget ite, nggitu kole se empo manuk lentung ho, amin. Mele peang me. Kepeang apa? Tuan rumah ni kapa? Kendong, kendong. Bela mame, panggil. Oh, hia cari ne. Tarang ko serang ada. Mongko pe wako si mongko hitu. Sama kami peka kita dah kali kan. Acara ini dilakukan setelah Oke Saki Sili Ngangang di muara sungai PMS. Apa kita kurang? Apa kan dia? Ya, boleh tuh ya. Tapi saya juga tapi virus nah.